Ara wali telpon ando siwe. Hanta bune wali. Halo, assalamualaikum. De nahu mbuipu ta ari ake ni. De iyo ra ndede si. De iyo ra nam lao rakam ndede si. Penti ja telpon wali nggomi amancawa e, be si nahu ma wunga iha fiki ake. Ara wali. Iyo, halo amancawa e. Jam penti ni, nuntu nika amancawa e, indo piti ke, indo po wara kone ta nahu e. De lain ede da loam ka awa amancawa. Nika, nika ntene be pede re ta siki cama saran de. De iyo ra ndede si amancawa e. Taho wa'u ra ndede si. Iyo ra. Ira, kabune saran ake doho. Kita loa fiki. Mau kalau obe beki ya kalian dia be si. Salah si ake ndai e. Iya. Kenapa pa doho si ede ndai? Iyo, pa doho nono kahawa ro si ede re. Iya. Caru salah si ake. Iya, karna anu ne pemandangan tawar. Iya, wara po mana we. Caru ede ni. Ojek pa ni tanda una we. Mau dasaan mau jadi bodas. Au rawi sa'e Cue ya. Kau ni bunuh diri sa'e Cue ya ni. Cue. Arai mau. Hei. Iyo, ari. Alae, ake ku kombi ake kondo doho di cerita labo ese aka ni. Ai, sa'e Cue au ra ni kono. Ada dere. Hah? Nahu ma mai wara masalah ari e, sato'i fiki e. Ara coba masalah mana? Ade fiki e. Lao ta be nggomi doho re? La si ede. Lao Senggaro e. Au rawi sa'e ede? Pusing poda de. Wara mai fiki sa'e, wara masalah sato'i ke. Atau ndake ku, mada e wara ne'e cerita sih. Mada e wara ne'e cerita. Ta doho aja ese ede sa'e. Iya. Nggahi ngaham pede ni. Pa doho cerita nggahi si ake. Iya. Kalau sana si ake. Ndake ari doho e. Sa'e, wa'ur hina masalah e, bertubi-tubi-tubi poda si masalah wali sa'e. Ndake masalah, udah si ake wali ya ari. Biar cerita nahu ede. Janda to anu, budu perawan. Mbaru mboha wondo wali. Mbaru mboha. Iyo. Oh, nggahi ando siwe akan daim. Ede cerita ese ake pede re ni. Iya, iya. Iya, Jo. De au wa'a mete. Po'o ni di sambilan hande ese ede re. Sambilan. Ala kahawa ake. Ada gagal, oh, tapi dia. Ake de di caru curhat ke kita ya, pa doho ese salanca ake ni. Ede caru lepas kai. Kone kan nggiri ade ra ita piare. Di kota ni. Iya. Pantang barang ni. Ake pore ne. Sa, ake wali. Mira, ando siwe re pata angi labo sahe ka, na raho ru ka. Bune lapa-lapa hitam. Iya. Apa? De nahu ede kone ba wara persiapan au si. De mai telpon de ira. Telpon sodi bune ai, bune ai lao damu. Lao nuntu ndake labo ama mada ka. Iyo. De ngoa kantiri ma nahu wa. Tiwara piti ndake persiapan de ni. Oh, siap ka bener ama. Iyo. Sia ando rau re kombi na ne'e ra nika ambi de ni. Na nika sia. Na ne'e ra nika na raho. Bila ana sia janda ka. Sabua ja pa ana janda ka ni. De Ningsi ngara janda ka. Oh, Ningsi ngaran. Ningsi. Kau ka ngaran. Telpon ke sejari pehelas, berarti pai fiki, indo mu ti eda toho, kesen hawa ede. Tapi mai tumpu akan si ari, nalum dia ayam. Sampai mesti di mai, yo. Dia mai fiki ede, telpon da loa ku maru. Dia untuk tu mai, tahan ede roken fiki. Iya. Kira wakil kira, indo ti eda, kidi yang hawa ede apa? Nah, kira ni, mau si berat, bilang be waktu hari ro. Ake. Nah, coba ro menentukan de ai. Iya. Lir telpon hore. Hanta, hanta. Doho bangun doho. Iya, iya. Nah, nonton ini. Iya, iya, iya. Nami nuntu dua. Hah? Halo. Ita pinggango kandake meki ni ari. Ndo loa fiki nahu e, nuntu desak-desak kantuwu ba nggomi. Ndo wara tika fiki nahu pede. Aija desak kandake ari e, iha fiki mpa wara nahu e, nahu nuntu mai telpon nggomi ke, naha iha fiki nahu ari e. Di tumpu akan si iyo u telpon nuntu kai e. Te moda pa ari. Ta eda angi ba ndai pede re, cinca nahu rau re, wara ne'e ku nuntu ari. Atau ndake aja ari. Ma nggawa nika rai. De wati na ari, nahu indo po wara persiapan ke. Wa'ura hade wali. Bune cara kalau si bebe. Allahu Akbar. Ti wa'u kai fiki ka nahu. Nggara ndake selata perhat di HP. Nam lamba lio di selo. Ira. Malas tu deh. Alae, iyo, pada cinca bandi. Sa'em darura re. Kayak taho to'i re, rati ake ke. Kalau baru tempat cakar nah. Semua permintaan lo dikabulkan? Iya. Kita coba, Pak. Coba nih. Iya. Apa? Kita coba, Pak, hari ini kita coba lah. Coba nih, coba. Siapa tahu wara rezeki. Coba, Pak, pun nggak tahu, Pak. Atau coba dulu dong? Iya. Coba nggomi aka, anu, cina. Boleh mau? Iya nih. Coba. Wa'u sa'em, apa keto sa'em pede ni? Baca-baca Al-Quran, bismillah. Taho ari. Hah? Taho. Taho pede gumai kai iha wali kai ba ndai. Iyo ni, be daun, be daun gah ni. Taraho kantiri pa ta Ruma Ta'ala ari. Ciro mo. Taho. Taho te bune la te kan di pede ari. Iha pe wali kai ba ndai coba ke. Iya ni, kota jodoh nanti ba Ruma. Iya. Juru masak paksa. Wara cengkel ini. Apa tuh, telah buat tuh? Kita telah buat cerita dah. Fiki cara berlayar ya. Pikiran bener aja. Ta nuntu-nuntu, lebih nice ya, atau pede sangadi. Iya, empat, empat, saya tahu nih. Ari, te fiki ta, ta tentera fiki ayo. De fiki ari, telpon ke, sejari pela telpon ke, kau ede ake, ede ake, de kabune ka ba nahu ke. Ndo ade wara nia mu bune, bune wali tare do anu siwe ya. Ita to'i ini pegawai to'i ake ita ma mboto doho si. Au. Aku doho.